Jisu samo, keha broima bini bsa satla takhunoi tong ou. Abo no Jisu ni thing tuibi ye saphai, Chubagraha, khnang nung sorgo souhphuh wo, ang aini angsala rao no song no pho, nini yakgra wo keha, yaksi yo keha, nini samo achouh ri tong di, hing ye Jisu no saingphai mi, nung kau ri di, hing ye. Akhe Jisu brao no, bung no sa ha, nraoba nrao tma no saing tong, abo no se si ya, si ya khna lei. Nraoba ang ma nung yagnaima khuri no tui ye nungmai nai dei? Brao bung no sa ha, Mai ou. Akhe bung brao no sa ha, Nrao aini khuri no tui ye nung ni le mai nai, himba aini yakgra yaksi bai achouh ri yagnaima le ang rimaimo poto ong ya. Himba Apa sbo ni baoh ye zai khe ye tong, brao ni se ong nai. Boro wo abo broima ni intention, bini mchumo le tma? Bini bsala takhunoi tongmo no, tuiphang bini sahka wo tongnaima tuithenai hai kchu zaga wo ma tongnai ni baoh panda se bung uaingsouh ye bini khatungmo le. Arphuh Jisu utor rimo le, Je ktor ong ni ongnai le, bini sleing skang ong ra thou, hing ye hing ou. Je tuiphang ong ni ongnai le, bini no se skang ma mung ra nai. Tuiphang hingmo le, chini bchimo ma bai khe, tuiphang khe ktor, achouhthai kaham hing chung choung ou. Arphuh chini khathoimo no le, khathoimo ni lamo le, tuiphang le bini no mungmo se. Abo se Isor ni kau bai chung no phrang ou. Ami tini phuaing yo, tuiphang ni kautma chung the the ni nai nai. Poila wo khe tuiphang le kmang bo ye nang mi. Tuiphang nangmo ni karon le, purphu khe no chung to khe ham nai, tongphang bo ye. Brouh le achai phang sning sahung khe tongmai ya, zai khe ni nangmo, akhe do sahung khe tongmai ya, amo ni bo ye dol khe tong ni nang ou, nouhkhong kha ni nang ou. Amo no political science wo chung ma poremo le, man is a social animal hing sa ou. Brouh rao le dol khe tongnaima posu ba muima dei se hing ye sa ou. Abo ni baoh ye je khe pho brouh rao le sahung khe tongmai ya, sahung sahung ni khe tongmai ya, amo ni baoh ye je khe pho dol ongmo ni baoh ye tuiphang nang ou. Akhe nouhkhong kha thing yo pho, dol khalai thing yo pho, tuiphang kroi khe, abo nouhkhong pho no raomai ya nai, tui abo dol pho no raomai ya nai. Tui, gian kái ye, jemon ni gian nang sroh ongmo zaga pho, tuiphang kroi khe buzu kroi. Pah gian nang pho na. Akhe gian kroi, chung ni thaoh, chung ni rung ya, chung khe chungsa si ya ongphi tongphi nang pho, tuiphang kaham tong thing le samung no nal nal khe brao charimai ou. Akhe kaham khe pho brao tangmai ou. Are ong mi, dol khe tonglai mai nai ni baoh panda wo tuiphang le bari khe nangmo sei. Akhe brouh rao ni tuiphang le sbo, Isor se. Bo se Isor le phai ye chung no soyang soyang khe le, oi hamko, hamko ti hamko rai hing ye, akhe se khe nai khe se nai hing le bung le chung no tuithe phai ya. Bo se bung khe brouh rao no la ye tuithenai song. Ta chini salem ta khathoinai mthoh pho, chini joma rao pho nai di. Chung deacon rao ma songlai ou, secretary rao ma songlai ma mi, abo mthoh kaham khe, nal khe chole mai nai ni bo panda wo tuiphang. Chungphang, committee members rao, abo dei khe chung ma songlai ou. Ma mi mthoh kaham khe, chole mai nai ni bo panda wo. Hing khe abo brao no chung brekhe khe, brekhe song la hing khe, usom rao se abo no song ou. Usom songmo no Isor songmo. Abo no Isor le, James songpha, nung no se ang tuiphang ni khatung hing ye, bung no mung song le ri phai ya. Arphuh usom rao ni khaphang deing yo brao no songkhouh ye la ou. Abo ye, tui Christian tuiphang rao ni baoh ye samung mung ni siphlai tongnaima tong ou. Kehama wo khe Isor chung no zai khemungma. Tuiphang rao ni baoh panda wo chung siyanaima mung ni tong ou, kehama khe Isor chung no zai khemungma. Isor, Isor chung no zai khemungma. Isor chung no zai khemungma khe, brekhe bini uaingsouhmo ni samung tangnai ni baoh panda wo. Tobo Christian ni tuiphang rao le bo samung le uaingsouhmo ni samung se, ha ni samung ya. Uaingsouhmo ni samung hingmo le Isor bai khe uaingsouh ye chung no abo samung thephar yagmo. Isor bai khe usom rao ni deing yo chung no reingkhouh ye song ye la yagmo. Khaphang wo Isor bai siri yagmo mai ye, samung nangmo rao siri yagmo no mai ye, tuiphang ni samung chung ma tanglai ou. Are mi Isor bai reing yagmo no yachaoh ye, chung mchumo bai kamo ni baoh ye ong ya mani, samung nangmo no si ye, bo uaingsouhmo ni samung no chung tangma tonglai ou. Tini yo chung tuiphang ni samung boro deacon rao, secretary rao, pastor rao, prochorok rao chung ongmo le chung kamo rungmo ni baoh ya. Are ongphi pho samung nangmo no si ye, abo no Bible wo chung nai khe, gan rao pho no chung chá ou. Mai kmoi bangma kláipai tong ou, arphuh ranai se bang ya. Abo no ranai join kaham, abo no ranai join bala, Isor no samung nang ye tong ou. Abo samung no se nuh ye, abo samung nangmo no si ye se bsaoh ya phi ou. Ang rungmo ni baoh ye, ang simo ni baoh ye, ang kamo ni baoh ye ong ya mani. Tini yo bo usom rao bai chung no songmo pho, Isor chung no khatung ye song se. Tini nung gian nangmo ni baoh ye, nini dhon sompoti nangmo ni baoh ye, lekha kmaimo ni baoh ye ya. Arphuh abo uaingsouhmo ni samung tangnai ni baoh panda wo, usom rao bai khe khasouhmo khe, Isor se zai khemungmo ni baoh ye usom rao se khasouh ye hoih ya. Abo khe Isor chung no zai khemungma ha. Kenima khe, chung bsaoh zai ongmungma. Chung bsaoh zai ongmungma. Abo khe Isor ni kau kti la ye, tuithaimungma bai tuithailai mungma no khasai khe snungnai. Abo dei ma samung nangmo rao no sikhouh ye zai ongnaima. Akhe abo dei khe tuithaimungma rao, tuithailai mungma rao no lekha boi rao nching ye pore ye, media, taoh khe khe media bangba, YouTube de ong ha te te, Google de pho, abo dei khe rutu ye, brekhe tuithailai mungma kaham tong, brekhe onma ja le tuithailai mungma kaham, abo dei ma no snungmo, akhe sasa zai ongmo ma se. Abo dei ma dal ni tong ou, boro chung siya ni namo khe ada ada khe tuiphang ong chung ma tong ou. Tuiphang ong khe mung kaham mai nai, being bai khe brom ri yagmo chung mai nai hing ye, asa ye tuiphang ong nai ma tongphi ou. Abo ong ya mani tini yo tuiphang ang ong slái dei, ong slái dei tong pho, usom rao de lai phlai ye Isor bai khe ang no soming khe, o, bo uaingsouhmo ni samung tangnai bo panda wo ang dei kaiya thoh ha, rungmo simo kroi ha no pho, Isor rao no khatung se hing ye, bkha bai só khe yachaoh lamo, abo ni Isor khakchangmo le. Abo dei khe ye chá lanai rao le saoh pho no saoh thai nai. Tuithailai mungma kaham, being no nai pho bung snung nai. Akhe lekha boi rao pore ye media rao se pho bung snung ye, abo dei ma bung chesta khe nai. Are mi, tuiphang le taoh sa dei, chung bsaoh zai ongmo ma, ongmungma bai, akhe Isor bai khe zai khe ongmungma tong ou. Ami abo ni bsing yo chung buktui dinma tuiphang wo klái se.